Tempu badak Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei hala'o viajen ba nasaun Xina, akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru Ekonomia no Ministru Agrikultura. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin hala'o enkontru ho Xefe Estadu, sesta-feira, loron 28 fulan-juñu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Assanami hateten, viajen Prezidente Repúblika ba nasaun Xina ne'e ho objetivu atu haree diretamente servisu agrikultura nian, liuliu iha área agríkola nian. Aleinde ne'e, rekoñese mós katak durante ne'e Xina hala'o ona servisu barak iha Timor-Leste, liuliu iha setór agrikultura, oinsá dezenvolvimentu setór agrikultura, tanba ne'e setór ida ne'ebé importante tebes ba Timor-Leste. Prezidente Repúblika iha tempu badak sei halo vizita ba Xina. Primeiru vise asuntu ekonómiku maka sei akompaña, Vise-Primeiru-Ministru asuntu ekonómiku maka sei akompaña. I Ministru Agrikultura, portantu, ekipa ida maka sei akompaña. Tanba ne'e maka ami ko'alia saida maka mais ou menus ita atu halo servisu hamutuk kontinua ho Xina. I ita hotu hatene katak ho Xina ita durante ne'e halo servisu lubuk ida iha setór agríkola nian. I tanba ne'e maka Ministru mai fali, oinsá maka servisu kontinua ba agríkola nian. Prezidente nia opiniaun, nia ideia, nia hanoin, oinsá maka setór, dezenvolvimentu setór agríkola ne'e importante. Dezenvolve infraestrutura iha setór agríkola, hanesan barrajen, irrigasaun, i mós oinsá maka moderniza setór agríkola ne'e importante. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.